Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir-awr saeqganq saer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur. Iqnan ngar gar ngaq nae tiqjawr-iq maqlar haw-euq jawrduq-anr lar nae canluf le. Aqyuif nyir deuq nae-aer heugar parmawr dzoerlar-euq Miqyaer-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Iqnan aryamq-eu cuiv ya lafkhoer nyir deuq nae-aer Jarlif tiqcanr ghoe nae ghaq yurgeuf mawf nya. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawzaq 18-anr yawr-aer taq nga ngeur nar, yawqjeq navluf-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer jaceuq gar Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Tiqpov tiqnav Jarlif heudeuq-anr sharnoeq haw ngae, aqduimaf tiqpov nav yashaq-eu jav, yazanq-eu jav, aqcawq aer doerlar-eu, aqcawq naq gha lar-eu, aqcawq ja bu lar-eu, aqcawq lavpyav lar-eu, shaq-eu yanq-eu tser jeq arjeq yatanq puq ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq aer-eu maqawq nya-a lawq. Aqdui tsawrhaq yaq-euq nuinoeq nae nar, aerkhawf aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqduimaf aqgeujeq yatanq puq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-eu daef gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, heulof-aer jaceuq-eu tsawrhaq-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr haw-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu mae lawq. Aqduimaf jaceuq gar haw-awr nae. Teumirnae iqnan Iqtaqli mirkhanq-anr-euq aqbawr 91 khof byanlar-euq tiq ghaq garkawv nyir deuq-anr jamaeq mawf nya-a lawq. Yawqjeq navluf-euq gharduq Miqyaer-anr jaceuq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae bi ghovshaw paq-aer, Iqtaqli mirkhanq-anr bae aqbawr tiq bawr narlar-euq baqdanae seryoq-anr bae dav-ir-euq mae jeq-a lawq. Seryoq-anr nyiq nan smq nan dav-awr nae yaf kali ngae, seryoq-anr jawr-eu saqlaq ghoq deuq, seryoq-anr jawr-eu narsmar deuq, aqyawf-anr bae banqcaq tiq hmq bif mae jeq-a lawq. Taqmeuq paw-aq bavse aer lar laq, heulof kur mae-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, khoerhmq-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, seryoq-anr yufle ngae, aqyawf saf maqghawr dan coer ngae, aqyawf nar ngae, gawr ngae, bisuv-euq saf ghawr poeq khoer shar-eu mae jeq-a lawq. Awqsiq jeq laer aer nga-a lawq, cawq-aq. Awqsiq jeq suv poeq khoer shar-eu mae jeq-a lawq. Awqsiq jeq suv poeq khoer shar-eu khoer, sheuqghaq khoertaf-anr bae aqbawr-ir bawr haw haw-aer, myavbi yoer yoer-aer ngoer mae jeq-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq ghoq deuq, saqlaq ghoq taf-aer teq-eu narsmar deuq zanqler mae jeq-a lawq. Aqbawr-ir bawr ngoer-aer haw haw-aer, aqjeq ghae ngoer le laer, ngamaf nae arpoeq shar-euq yawmyaq mirnae ngoer le laq laer, nawr maqbif nya-eu mirnae ngoer le laq laer narhaq mae jeq-a lawq. Khoerlof-aer narhaq ngae aqbawr-ir bawr aqjox aer nga laer ngeur nar, awr laer maqngeur laer naeq-a jeq. Ngar seryoq-anr yufle-euq nyiq nan smq nan yuf-euq saf ghawr poeq yabif-eu heunav-ir poeq-eu ghaq, ngar 91 khof byanni yawdaef daeflaf-euq lafkhoer, yawf ngaef-aer saf jaqlaer bi ghawr naeqlaf-euq Aqda Miqyaer-anr guiqlanq maqhuiq khofni jawr nya tawr laer, aqyawf-anr yawf noeq ler-awr nae ngoer-eu mae jeq-a lawq. Ngaq-euq nyir deuq-or, tiqnan tiqnan aqduimaf-anr saf yawf ngaef-aer bi ghawr naeqlaf-euq, awqsiq jeq yawf ngaef-aer duimaf-anr bif naeqlaf-euq, yawmuiq jawrshar bi dov naeqlaf-euq, bi jaq bi dawr bi dm ghaq naeqlaf-euq, a lawq, jeqzaq jeqganq-anr navmaqtser, arjir-anr navmaqtser, aqduimaf-anr arpoeq taq-awr nae Miqyaer nae bosav naeqlaf-euq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aqgeu jeq keuvle khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-eu daef gar geufmawf-eu mae. Aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-eu daef-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu mae-a lawq. Aqda Miqyaer nuikhanr shir-eu mae-a lawq. Aqmeq. Heulof durni gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf, aqgeu jeq ya ciqtanq le-eu khawf, aqgeu jeq aqdui khoertav gaq keuvle-euq lafkhoer khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer, gaq-euq zifnyir deuq-anr iqnan muiq-aer yamq lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae maqaer, garkawv heukawv-anr ghoe nae maqaer, ghaq bi lafkhoer cawqcawq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.